ہاں، ماشاءاللہ ویور، ماشاءاللہ، اللہ پاک دے حکم نال اڄ چوتھا رمضان دا روزہ تھی ڳئے، اللہ پاروں خیر۔ ٹھیک ہے سنگت، اساں ولاگ کسے ڳالھوں ڈیلے کریندے ویندے ہیں، کیونکہ تہاکوں پتہ ہے کہ رمضان شریف ہے، زیادہ بڑبڑ نہیں کرݨی چاہیدی، لیکن اے وی مجبوری ہے، روزے رکھ کے، اے روزے رمضان شریف، ولاگ بݨاوݨا وی ضروری ہے۔ لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں، اللہ پاک دے حکم نال ماشاءاللہ توں ولاگ کر گھدے شروع۔ تے گرمی، بس تہاݙے سامݨے، گرمی دی شدت اے ہے کہ 12:30 تھیندی پئی، سورج اتھاں آ چکے۔ تے میں ریڈی شیڈی تھی کے خوبصورت جیہا ماحول بݨا کے آ پہنچاں اپݨے ولاگ دی طرف۔ سنگت ساتھ، کیونکہ اوں سائیڈ تے دھوپ ہے تے میں تھوڑا جیہا چھاں اچ کھڑا تھیاں، موبائل میرا دھوپے اچ ہے تے میں چھاں اچ ہاں۔ باقی محبتاں بھرا خوبصورت جیہا ولاگ اتھوں کریسوں شروع اڄ دا۔ امید ہے کہ تہاکوں ساݙا ولاگ پسند آسی۔ ولاگ دے وچ چہرہ کلیئر آندا پیا تاں ٹھیک ہے، نہیں آندا پیا تاں ولا وی ٹھیک ہے، کوئی مسئلہ نہیں، ناراض نہیں تھیوݨا، کیونکہ تہاݙا بھرا اپݨا خوبصورت جیہا۔ السلام علیکم ویور، کیا حال چال ہے؟ امید کریسوں ساݙے یار دوست احباب سب تندرست ہوسن، فٹ فاٹ ہوسن، کیونکہ ساݙے گاؤں دی خوبصورتی ہے اور گاؤں دا پیارا پیارا کلچر ہے اور ماشاءاللہ وی خوبصورت جیہا۔ اوکے، تے باقی ولاگ کر گھدے شروع، ٹائم تاں 12 دا تھی ڳئے، لیکن صبح بخیر دا تاں نہیں۔ لیکن چلو کوئی ڳالھ نہیں، جتنی جتنی سنگت ساتھ ساݙے چینل تے نویں نویں آئی ہے، انہاں دے کول ساݙی ریکویسٹ ہے، ساݙا خوبصورت جیہا چینل پاک ویلیج لائف سرائیکی آواز کوں کریسو لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کریسو، فیس بک پیج تے ویڈیو پہنچدی پئی تاں اوکوں وی فالو کریسو۔ محبتاں ونڈیسو، ماشاءاللہ تہاکوں ڈھیر ڈھیر مبارکاں تھی ڳیاں۔ چوتھا ماہ رمضان تھی ڳیا، ٹھیک ہے سنگت؟ تے باقی رہسو نال نال، ویڈیو سکپ کیا نہ کریسو۔ ماشاءاللہ ریڈی شیڈی ہو کے چلدے پئے ہیں باہر، اپݨا بھرا سپیشل پرسن سلیم کھوکھے والا ریڈی ہو ڳیا، ماحول بݨا گھدے خوبصورت جیہا۔ تے ہݨ بہندے پئے ہیں باہر اپݨی روزی روٹی تے، اللہ اللہ وی کریسوں تے روزی روٹی وی کریسوں، تہاکوں ݙکھیسوں ماحول اڄ دا خوبصورت جیہا کلچر، پیارے پیارے ماحول ہوسن اور خوبصورت جیہاں سنگتاں ہوسن، ٹھیک ہے؟ تے باقی نال رہسو، ویڈیو سکپ نہیں کرݨی، اپݨے بھرا کوں سپورٹ کرݨی ہے، اپݨے بھرا دیاں ویڈیو واچ کرݨیاں، کافی ٹائم تھی ڳیا رلدے ودے ہیں۔ تے دعا اے کرو کہ ایں رمضان شریف دے اندر اندر ساݙا چینل وائرل تھی ونڄے، اوکے؟ تے باقی لو یو ٹو ہو ڳیا ڈھیر سارا، محبتاں بھرا، تے اللہ پاک سݨ گھنے، اوندے خزانے اچ دیر کائنی سنگت، تساں آپ سمجھدار ہیوے۔ اے چیک کر، ہݨ دھوپے اچ ہتھ میرا چلا ڳیا۔ تے باقی اللہ دے حکم نال ساݙا چینل اس دفعہ رمضان شریف اچ وائرل تھی ونڄے۔ اے میکوں چوتھا رمضان ہے غالباً، ہاں، چوتھا ماہ رمضان آ ڳئے۔ تے میں حالی وی اپݨے ولاگ کنٹینیو رکھی وداں، اللہ پاک سݨسی ہک ݙینھ تے وائرل ہو ویسی۔ بس اسے رمضان دے اندر اندر وائرل ہو ویݨا چاہیدے۔ دعا کریسو، اپݨیاں دعاواں دے وچ میرے کوں یاد رکھیسو اور سبسکرائب کرݨا، ویڈیو واچ کرݨا بھلݨا نہیں۔ لو یو ٹو ڈھیر سارا۔ تے باہر چل کے تہاکوں ݙکھیندے خوبصورت جیہا ماحول ساݙے گاؤں دا کیسا پیارا ہے۔ میں ویور باہر آیاں تے میݙا یار ݙیکھو روزے نال کم کھڑا کریندے، چیک کرو۔ اے ماہ رمضان دا مہینہ ہے، لیکن لوک ول وی ماشاءاللہ اپݨا کاروبار اور کم کریندے پئین۔ ایکوں آہدن رزق دی مال جان اچ اضافہ اور مال جان اچ برکتاں ہیں۔ چیک کرو، اے ہن ماشاءاللہ رونقاں ساݙے گاؤں دیاں خوبصورت جیہاں، باہر آوݨ نال ہی خوبصورت جیہی اپڈیٹ ملی ہے۔ اپݨے اپݨے کم کریندے پئین۔ ماشاءاللہ، ماشاءاللہ، کیا بات ہے ویور، لڳے رہو، رونقاں ماحول پھٻائی رکھ۔ ویلکم بیک ویور، میݙا یار بوٹم آ ڳئے، ماشاءاللہ۔ بوٹم کول اندھارا آندا پئے سنگت، اڄ پتہ نہیں کیا ڳالھ ہے۔ تے باقی ماشاءاللہ اس سائیڈ تے سلاں ساریاں لوا ݙتیاں نا۔ تے بلاں دا رولا پئے ڳئے، انکل اقبال بل چائی ودے اپݨا۔ تے پتہ نہیں کیا ریزن بݨا ہے تے کیا نہیں بݨا۔ میݙا یار بوٹم ویڈیو میݙے نال ہے۔ ہاں جی انکل جی، لبھ ڳیا؟ چلو جی ماشاءاللہ۔ تے باقی سنگت ماشاءاللہ اس سائیڈ تے اپݨے مستری مزدور لڳے ہن، جیویں کہ کم تھیندا پیا، اونویں کہ تہاکوں پتہ ہے رمضان شریف دے اندر روزے دے نال نال ماشاءاللہ کم کوں چھکی آندن استاد ہوری۔ ہݨ ایں سائیڈ دیاں ساریاں سلاں ڈھوندے پئے ہن۔ پرلی سائیڈ تے سموسے والا بھائی سیل لائی کھڑے ٹکا کے، جیویں لاوݨ دا حق ہوندے۔ میݙا یار بوٹم کیپ شیپ ٹوپی شوپی پا کے آپ دا ودے ماحول بݨائی۔ ایں سائیڈ دیاں جیڑھیاں سلاں پئیاں نے ساریاں ویسن ڈھو کے اوں سائیڈ توں، تے ولا ایں سائیڈ دیاں سلاں ڈھوسن۔ اوکے، تے میں ہک منٹ ویٹ کرا تے میں ولا آیا واپسی تہاݙے ݙے۔ پیا نہیں سیم سیم، کوئی سیم پیا نہیں بھائی میں۔ اماں ٹھیک ہے، تو سنا؟ طبیعت سے ٹھیک ہے، خیریت ہے؟ جی ابا دعا کر چھوڑی کرو اللہ دے حکم نال۔ آمین، آمین، آمین۔ آمین، آمین۔ دعاواں یاد رکھا کرو۔ نیک، آمین۔ نیک مہینے رمضان شریف دے صدقے اللہ۔ آمین، آمین۔ سو دیا توں پاسہ کھائے۔ تے ٻیا سنگت ساتھ باقی رہسو نال نال، میݙا یار بوٹم جیویں تہاکوں پتہ ہے کہ میݙے نال ہے۔ اوکے، بوٹم نے آکھیا کائنی سیم سم سارا کجھ سنگت، اے وی وچ ریکارڈ اچ آیا ہوسی۔ چلو میں ایکوں آکھیا کہ میں ولاگ بݨیندا پیا، ویٹ کر تھوڑا۔ لیکن باقی کوئی ڳالھ نہیں، محبتاں ونڈیسو سنگت، نال رہسو رمضان شریف دے نال نال، اللہ پاروں خیر۔ او سامݨے بڑی مدت بعد تہاکوں بیل گاڑی دا وی دیدار کرا لو، کافی ٹائم بعد اتھے آ کے بیٹھے تھے۔ تے باقی فل پروٹوکول ہے سنگت اپݨے نال نال، سیل لائی ہوئی ہے سموسیاں والیاں نے وی، تے سب کجھ سیل سیل سیل۔ ماشاءاللہ ویور، چوک تے رمضان دی آمد دے وچ نا دھاڑ دھاڑ پئی ہوئی ہے۔ ہک سائیڈ تے گنڈیریاں دی سیل لڳی ہوئی ہے، ہک سائیڈ تے پکوڑے سموسیاں دی سیل لڳی ہوئی ہے۔ تساں ولا آپ سمجھدار ہیوے نا، کیونکہ رمضان پیکج ہے، ول سیل ہی سیل۔ ایݙوں میرا یار محبوب ودے۔ ہاں محبوب، ہتھ کھڑا کرے اپݨا۔ اے چیک کر لو، اے محبوب صاحب سلاں اچ پھسا ودے۔ کیوں پھسا ودے؟ نکل آ باہر۔ اوکے، چیک کریندا ودے سنگت، سلاں چیک کریندا ودے میں سلاں ٹھیک ہن کہ کوئی نہ۔ ولا واپس آ ڳیا تہاݙا بھرا اپݨا سلیم کھوکھے والا واپس۔ ماشاءاللہ خوشیاں دے بہار دے نال، رحمتاں دے نال نال سورج ویندا پئے اپݨیاں اپݨیاں منزلاں دی طرف، تے روزہ وی ماشاءاللہ اپݨی منزل تے پہنچݨ آلا ہے۔ اوئے نہ اوئے، لڑائی پئے ڳئی سنگت ٻالاں دی اتھے۔ اچھا چلو کوئی ڳالھ نہیں، اللہ پاک بہتریاں کریسی۔ تے باقی اپݨا سنگت ساتھ اپݨا پیار ݙکھیسو ساݙے پیارے جیہے چینل کوں، سلیم کھوکھے آلے کوں، محبتاں ونڈیندے رہسو۔ اپݨا چھوٹا جیہا غریب خانہ ہے، ایندے اتے روزی روٹی دا سلسلہ ہے اپݨا۔ تے باقی اپݨا پیار ݙکھیسو اور ساݙا چینل کوں لائک، سبسکرائب، فالو، شیئر کریسو۔ ہر آوݨ آلی نوٹیفیکیشن تہاکوں ملسی رہندی، بیل آئیکن گھنٹی پریس کریسو تاں۔ ماشاءاللہ سورج لہندا پئے تے یلو یلو روشنی آندی پئی تے ماحول چیک کرو کتنا پیارا ہے، خوبصورت جیہی اپڈیٹ ہے۔ اور سارے سرائیکی دی اپڈیٹ ہمیشہ آندی رہندی ہے تہاݙے کول۔ ولاگ ݙٹھا کرو، محبتاں ونڈیاں کرو، انجوائمنٹ کیتا کرو، غلطی کوتاہی دی ریسو معذرت، ول ملسوں تہاکوں نویں جیہے ولاگ نال، پیاری پیاری سنگت نال نال۔ رمضان شریف ہے جو شیطان آزاد ہے سنگت۔ کیا کروں؟ نہ کر یار محبوب۔ اچھا باہروں اندر آ ڳیا میں، کیونکہ باہروں دھاڑ دھاڑ زیادہ پووݨ پئی کہ ولا میں ایں ڳالھوں باہروں اندر آ ڳیا، کیونکہ باہروں باہر شور مچے نے سنگت۔ اچھا چلو ݙیسو اجازتاں، ول ملسوں ہک پیارے جیہے نویں ولاگ نال، کیونکہ افطاری دا ٹائم قریب آندا ویندے اور ماحول بݨدا ویندے۔ ساݙا یار بوٹم وی ساݙے نال آ ڳئے، اے بوٹم دا چھوٹا شہزادہ ہے اور ایویں ایکوں وی سپورٹ کیتی کرو، ایندے نال وی محبتاں ونڈیاں کرو۔ اے میں ادا بادشاہ جوان ہے ساݙا۔ اوکے سنگت، ݙیسو اجازتاں، ول ملسوں ہک پیارے جیہے ولاگ دے نال نال۔ اپݨا بھرا سپیشل پرسن سلیم کھوکھے والا۔ اللہ حافظ۔